وكل من رأى نفسه خيرا من أحد من خلق الله تعالى فهو متكبر، بل ينبغي لك أن تعلم أن الخير من هو خير عند الله في دار الآخرة. وذلك غيب وهو موقوف على الخاتمة، فاعتقادك في نفسك أنك خير من غيرك جهل محض، بل ينبغي ألا تنظر إلى أحد إلا وترى أنه خير منك، وأن الفضل له على نفسك. Dhi tandhâ-tandhâna orèng takabbur nèka, apolong bân sèra'a bhâi, aromasa lebbi bhâghus abâ' bân orèng, nèka takabbur. Bâdâ bhâi polana sè alako ibâdâ ta' bu-ambu, apolong bân orèng, aromasa lebbi bhâghus bân orèng. Calaka' mon sanèka. Napa polè bân urusan dhunnya. Sabâb sè ètemmo bhâghus jhubâ'ân manossa nèka è napas terakhir. È napas terakhir nèka final. Mon napas terakhir ontong, ontong. Sabâlikka, naudzubillah, tsumma naudzubillah, è napas terakhir calaka', calaka' manossa nèka. Dhâddhi, orèng mon segghut mèkkèr è napas terakhir, ta' nemmo jhâlân ngako lebbi bhâghus bân orèng. Anapa ma' sanèka? Kan ta' onèng katantona abâ' è napas terakhir, napa ontong, napa calaka'. Ghânèka Allah Ta'ala sè onèng. Manossa ta' kèra onèng, ta'. Dhâddhi, kaangghuy abâ' salamet dhâri sèpat takabbur, ngènga'è, selalu ngènga'è napas terakhir. È napas terakhir nèka, sadhâjâ kasala'an ètayangngaghi ka Allah Ta'ala. "فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون،" dhâbuna Allah Ta'ala. Manossa saalam dhunnya, samponna nyabâ dâpa' ka gerrungan, sadhâjâ kalakowanna sampèyan sè bo'-lambâ'ân, bo'-lambâ'ân, karo sadhâjâ ètayangngaghi, sadhâjâ sobung sè katèngghâlan. Dhusa sè kènè', dhusa sè ta' paddhâng, dhusa sè tengnget, sè ta' tengnget, paddhâng kabbhi, Pak. Tapè ghân ka'anjhân panyesalan luar biasa, pon. Ta' bisa, pon, atobhât. Ètotop labângnga tobhât. Labângnga tobhât nèka ètotop samponna nyabâ dâpa' ka gerrungan, otabâ arè pon metto dhi' bârâ'. Ta' bisa, pon. Mon mangkèn ghi' èbukka' luas, èbukka' lèbâr labângnga tobhât mangkèn, kor kenceng sè atobhât. Dhâddhi, orèng mon andi' parasaan lebbi bhâghus bân orèng ghânèka ghendhengnga ghendheng. Ghendheng sè ongghuwân, bânnè ghendheng co-koco. Anapa sanèka? Jhâ' bârâng ta' jelas, sè jhâ' èparjelas kan sanèka. Dhâddhi, apolong bân sèra'a bhâi. Pamèkkèrra sampèyan, ilmu atè lebbi bhâghus dhâddhi atèmbâng engko'. Sanèka ma'è. Karan kadhi napa? "فإن رأيت صغيرا قلت: هذا لم يعص الله تعالى وأنا عصيت، فعصيت، ولا شك أنه خير مني." Mon katemmo ka na'-kana' kènè', nèka tadâ' kamangmangan, lebbi bhâghus na'-kana' kènè' nèka. Anapa ma' sanèka? Na'-kana' kènè' nèka sè ngalabung ghi' potè, ghi' mulus, sobung kasalaan sakalè. Abâ' pon tobu kalako sala kan sanèka. Dhâddhi lebbi bhâghus na'-kana' kènè'. Mon katemmo bân orèng sè rajâ, ghâdhuwân rèya kennal ka Allah Ta'ala atèmbâng engko' kan sanèka. Dhâremma carana bhâghus-bhâghusân orèng sè seppo atèmbâng sè ngodâ. Soalla ghâdhuwân nèka kennal ka Allah Ta'ala. Mon katemmo orèng sè alèm, Bhâghusân rèya bân engko', ko' budhu, arè alèm. Engko' ta' tao, arè tao. Sanèka pamèkkèrra sampèyan. Mon katemmo orèng budhu dhâremma? Arè salaan ka Allah Ta'ala lantaran budhu. Dhâddhi sè ta' budhu ta' kalèro ka Allah Ta'ala kan sanèka. Engko' mangkè tao, bânnya' kalèro ka Allah Ta'ala. Mon sè budhu rè èpabhâghus dhi-budhi, engko' èpacalaka', arapa kan sanèka. Mon katemmo orèng kafir dhâremma? Dhâddhi, katemmo orèng kafir nèka sala ngako lebbi bhâghus bân orèng kafir, abâ' Islam. Sala, nèka sala. Jhâ' palèng jhubâ'na orèng saalam dhunnya orèng kafir. Tako' orèng kafir, è napas terakhir, wah, maso' Islam, anapa? È napas terakhir maso' Islam padâ bân anu, tadâ' salaan sakalè. Padâ bân obu